Lamo ngeranaku turang kutadingken, reh nandai ndue kerina, agi ndue nindu ngai turang Barus mergana, keleng ate kami lanai banci turang. Dage. Tandu ngoge si akap kami. E maka cubaken me tuhu ogendu. Ndi mik enda. Kalimbubu kami Tarigan Tua mergana, kerna maneh-maneh anak berundu Barus mergana sembuyak kami. Enda belo cawir sada, ras jumlah sen enda 81. Kuga nge kata sorandu kam, kalimbubu kami Tarigan Tua mergana, cuba dage kam erbelas, gelah banci pe isingetken nandangi teman kami sedalanen. Ndi. E bagenda, anak beru. Erkite-kiteken dah kami nge maka anak beru kami Barus mergana enda gelgel nari pe. Ia erdahin kang bas pemerintah enda seh ia pensiun. Enggo me kuakap mbue pepulungna i bas kerina pendahinna e ate kami mindo tambah. Bage akap kami, sabap mejingkat ka kin anak beru kami enda gelgel nari. Ndi. Enda enggo jumlahna 86. Nindu kam kalimbubu kami. Nindu ndai sangap kam kap anak beru kami nindu. Tole dage kam erbelas, gelah banci tambah kami kurang. Bujur, iakap kami pe, adi kerna duit enda si enggo itambahindu enda, enggo cukup mbue iakap kami. Tapi i bas si enda pe, lit denga nge enda pemindon kami, maka gelah itambahindu min alu si galangna kal, si mbelinna bandu, e ate kami. E maka i bas si enda, enggo rujung nggeluh anak beru kami Barus mergana bapandu. E maka ate kami, amin gia bapandu enda enggo berkat nadingken kita. Maka i bas si enda ertoto kal kita, gelah Dibata si mereken pasu-pasuna man banta kerina. Sehat kam kerina, bebere kami, bage pe ras silih kami, ras turang kami kerina. Enda me pemindon kami. E maka tambah tolena, o bebere kami, anemna gia bapandu, katua, enggo nehken padan nandangi Dibata, e maka i bas si enda gelah kam kerina, itotoken kami maka sehat-sehat kam kerina. Jumpan rejeki kam, anemna gia bapandu enda lanai ras kita. Jenari enggo malem ate kami, perban kam enggo reh kerina kam bebere kami. Sabap em galah gedang kami, em kuda dalan kami, i bas kerina dahin-dahin si ni bas kami. E maka ate kami jenda gelah tama kejuah-juahen ras tama kesangapen anemna gia bapandu enggo lawes nehken padan ate kami gelah pejujungken kami beras piher enda man bandu kam bebere kami. E maka radu kita, o mamina. Kempu-kempu kami, bage ningen kami, juah-juah kita. Tes pertoton, bage ningen kami. Tutus kam. Jadi bas si enda, e nukur pulpenndu lebe ibereken kami tambah-tambahna kari reh kam ku rumah mamandu kami. Enggo mbue kal ndai si nialoken kami, si nibereken silih kami. E maka ibereken kami man bandu enda. Enggem saja bage. Hah? Kami. E, enda nukur pulpen. E maka kari adi perlu kam tambahna, reh kam ku rumah kami. Ku Tiga Juhar. Enda ndi alokenndu. Tutus kam. Ai, kenari. Ya, ai kuakap terjeng bagem kami lebe i bas acara si enda, anak beru. Kerna uis enda tare-tare iluh bapa kami ndube, Barus mergana, enda akapken enggo inden kami ndai jenda, kerna buena sen enda 76.000, e maka na, 81.000. Ras belo cawir enggo kuh kerinana. Uga nge nindu anak beru kami. Kerna si enda ma, uis kerna tare-tare iluh bapa kami ndube. Uga nge akapndu kira-kira. Ya, bujur. Erkite-kiteken silih ndube, Barus mergana, kami kalimbubu, si ngalo, ngalo maneh-maneh. Em si pertama, sebelum silih enda pe mbarenda idudu Dibata, kami me enda Tarigan Tendang enda si ngalo bebere, adi bebere kami si diberu erjabuken bana. Jadi erkiteken si dilaki bebere kami erjabuken bana, kami me enda si ngalo ulu emas. Ma bage dage kin. Tentu erkiteken toto kami sangap tuah bayak enda kam kerina, itadingken silih. Kuakap tambahindu. Jadi kerna si enda mama, nggo me tambahi kami kerna belin ketikna, jadi 81 tambahi kami denga jadi 86 ribu. Uga nindu mama. Ya enda ras teman kami sedalanen kerina selengit mergana, si niundina enda pe enggo sada arih kami. Adi serpi enda enggo me enda si bagenda saja, tapi pindo kami me enda si galangna gelah reh ku lebe-lebe enda. Ya, enda bagena nina kalimbubuta si ngalo mora-mora. Si maneh-maneh. Mari kita kam kerinana si ragu apa velor. Si enggo erjabu, baik pe si langa erjabu. Nuri-nuri aku ntisik. Si pertama, mbarenda, ibuat silih enda bapandu, turang kami, em si ergelarken si Serdik, beru Tarigan Tendang. Si Serdik, beru Tarigan Tendang. Pupus bapa tengah Jingkat Tarigan i Durian Kendet. Ituahi Dibata erkiteken toto kami. Lit ka enggo bebere kami enda dilaki diberu. Erkiteken padan ku Dibata, la gelarna manusia enda njemaksa. Kembali Dibata ka nai kakatua kami enda si ergelarken Serdik beru Tarigan enda. sada ribu. Reh belo cawir ras beras meciho. Uga nindu. Enda bagi kata ndai kang enda seterusna. Ketik-ketiken terem enggo bebere kami enda, tuah bayak enda, kami pe terem enda mama mamandu enda mbagi-bagiken, tambahindu, ridor. Enggo itambahi, kerina jadi 86 ribu. Uga akapndu. Bujur, erkiteken enggo me enda serpi bias-bias kami, enda enggo simbelinna nge enda pindo kami man bandu enggo me jenda. Jujungi kita kang enda beras piher ari. Tapi ma enggo ndai me kin. Enggo me enda termasuk jujungi beras piher, adi kuakap enggo me enda dung. Enda di. Rambu-rambu ulisna ndai, em tare-tare iluh, batu emasna, buena, 61 ribu, Bang. Kuga nge nindu, ndih. Jenda ate kami, singalo maneh-maneh, kami mindo tambah. Bebere kami, megegeh ningen idah kami mbarenda kin ncari. Payo nge tuhu ma, enggo me enda berekenna. Genduari jumlah serpi enda 66 ribu ma. Uga nindu ndih. Ya, enda adi mata duit, enggo me enda cukup iakap kami. Ate kami, mindo si galangna. Cukup sedih, cukup megogo ate kami, sabap ieteh kami nge maka anak beru kami enda gelgel nari, em sada kuda dalan kami si megegeh kal nahena. Tapi aminna bage gia, erkite-kiteken enda Dibata nge enda si ngaturkenca kerina. Ya, oke-okelah. Tapi adi meriah ukur nindu ndai pe lit tersinget kam meriah nge ukurndu ngalo maneh-maneh enda nindu, ya bage-bage saja bage ia. Bage kin aturenna. Jadi, jenda man bandu kam Barus mergana, silihlah ningku ras turang kami. Sini kita pulungi jenda. Idahndu adi kutatap bage bebereku si dilaki ras si diberu e malem kal ateku. Aminna gia, katua enda enggo leben ia nadingken kita. Adi katua enda situhuna adi bas jabu kami, lanai bo ia bagi anak beru, bagi anak. E, kuakap katua sendiri pe sung tupung geluhna denga i bas bulan lima ngerana ia. Kuakap aku labo anak, labo aku bebere nina anak kuakap nina adi i bas rumah kami. Tapi amin bage gia adi enggo Dibata si ngaturkenca, e labo lit dalin tergegeh. E maka man bandu kam silih kami, bage pe ras terlebih-lebih turang kami. O turang, adi kuidah si enggo-enggo enda kerina, malem kal ate kami kalimbubundu, i bas kam kerina anak beru kami Barus mergana. Jadi, i bas si enda ate kami min, anemna gia katu enda enggo berkat nadingken kita, e kerina bebere kami e, em sada inganndu erbuat malem ate. Bagem ate kami gelah ngasup kam bertahan. Ertina bertahan ningku enda, la kecedan atenda engkuasai pusuhndu lalap. Tapi lit batas-batasna bandu ras baleng-balengna. Bagem ate kami. Em adi man bandu. E maka nandangi bebere kami si nterem en. Jenda kuakap uit, ntah kerina kam adi gelarndu labo kuangka kerina kal. Tapi bas si enda bebere kami, anemna gia bapandu e lanai ras kita. Edahndu, adi kin erkiniteken kita, tentu si enda rela nge kita adi enggo kin Dibata enda si ngaturkenca. Jadi bagem ate kami, maka alu bage sitik lebe iungkit kami kuga bapandu enda ntah pe katu enda. Situhuna adi katu enda, adi bibi nai kitik denga katu enda lanai lit bibi, e maka ras kami a lalap mesera kal. Tapi kiniseran e mbabai ia jadi sada hikmat, hikmah man bana. Jadi bagem bebere kami tutus kal kam i bas kerina dahin-dahinndu, bage pe i bas tengah-tengah keluarga, maka kerina kam bebere kami si enggo erjabu, e kerina kal jabundu e si ngena ate Tuhan, bagem ate kami. Enda ras nande marenda, tapi Dibata si ngaturkenca. Jadi bagem bebere kami i bas kelosen anak beru kami Barus mergana bapandu, ceda kal min ate kami. Tapi bas si enda gia, uga siban gia bage kin Dibata ngaturken geluhna. E maka marilah kita kembali guna ertoto man Tuhan. Gelah Tuhanlah rusur si mereken ate saber. Tuhanlah rusur mereken kekelengenna man banta, gelah alu bage banci pe kecedan atenda nese-nese sitik i bas wari-wari si reh enda. Sada nari jenda man bandu kam bebere kami si kuliah denga. Aku dah kam kuinget ngenda. Adi bapanta lanai lit kita i bas persekolahen denga memang seh kal susahna. Tapi ula kam mbiar. Ndigan kalak si tek ia nandangi Tuhan tetap lalap, Tuhan mereken dalan serpang pulah man bana. Bagem ate kami meteruk kal kam rukur, o bebere kami si sekolah. Alu bage kami yakin maka kam pe pagin jumpan si mehuli i bas wari-wari si reh. Jadi bage-bage me enda kata kami, perban jam enda pe tah nterem denga enda si erbelas. E maka man bandu silih Barus mergana bage pe turang kami. I jenda enggo berkat anak beru kami, kuda dalan kami enda Barus mergana enda. Ia si mejingkatna rusur i bas ndahi kerja kami si meriah ukur ras si la meriah ukur gia. Tapi i bas si enda yakin kami maka enggo melala kal penggantina Barus mergana enda. E maka kam bebere kami kerina dage. Idahndu nge kami enda mamandu tandai-tandaindu kerina. Ndigan pagin reh tenah kami bas si meriah ras si kurang meriah gia. Ate kami gelah tek kal kam. Kepudi wari. Perpulungen si erceda ate. I bas wari si nderbih ningen kami, impal kami, silih kami si ngulihken pandangna ras Dibata nadingken kita si rasa lalap. Situhuna adi begi ndai pengerana, si ngalo tare-tare iluh silih enda batangna, ai me Tarigan Tua mergana, kami pe Tarigan Tendang mergana malem nge ate kami bekasna erbelas. Tapi namun bage gia, i bas paksa enda seh bas kami Tendang mergana, ndai pe lit ka nge enda kepe tenah silih Barus mergana, maka nina rujung pagi geluhku, peseh maneh-manehku man Tendang mergana, enda enggo ialoken kami alu meriah ukur. Sintabi kal aku silih gia kam anak beru si kelengi kami kerina. Amin enggo gia berkat silih sintua. Lit idah kami dua nari kam si dilaki silih kami. Si cinder jenda lebe-lebe kami. Kai nina ndai Tarigan Tua. Ate kami Tendang mergana pe ad em seka nge. Terbeluh kam nandangi anakndu si nterem e kerina. Baik si dilaki, baik si diberu. Gelah alu bage la teridah pagi impal kami enda. Sembuyakndu enggo lawes nadingken kita. Amin dauh pe kam jaman gundari bali ras ndeher. Katawari pe atendu ngerana banci. Ras bebere kami anakndu, em si dilaki ras si diberu, baik si langa erjabu bage pe si enggo erjabu. Sabap itatap kami sedekah enda. I ja pe kerja-kerja. Duana kal turang kami, ras silih kami, mejingkat ndahi kami. Tapi kupudi wari enda kune pagi. Ertenah kami kerina kalimbubuna terutama Tarigan Tendang mergana. Cempang pagi pereh turang kami teridah me impal kami enda lanai rumah. E maka man bandu kam bapa khususna, arih-arih kal kam ras turang kami. Gelah alu bage la teridah man bebere kami enda pepagi bapa e lanai rumah. Tuturindu, ajarindu kal ia kerina. Gelah alu bage teridah me kami beluh ndai nari masu-masu, mulai kin ia mbelin kerina. Tapi adi kune pagi si enda cempang.